Ungil sils el mei er a rebek el chad el rokui, ak kmal mereng a sulem el kuk mla mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a ta er a special talk show el obengterir a rechad er a Palau Visitors Authority. Sel obis er kid er a Belau er a tekoi er a klekangkodang. Me ng ungil a rengud el ngar tiang a reteru el lekebil er a PVA, el tirkang a chedal sel kebor obis er a PVA, a chedal sel State and Community. Me ng mo sebechir el kokiu tiang, e kuk mo ouchais er kid a ikel bebil er a program el tir a mengedmokl er chelecha el taem. E dirrek el tia el merael mei el night market er a klukuk, me ng sebeched el kuk okiu ngii e mo orrenges a kuk bla lekedmokl el kirel sel program er a klukuk er a night market, er chelecha el dengar a tia el metacherbesul taem el ngar er ngii a pandemic er a beluu er a Belau. Me ng ngar tiang a Miss Courtney Telei, me a Mara Emmanuel, el obengked er tia el program. Me ak kmal di nguu tia el lolekeiung el nguu el mesterir, me te mo omechelii a program er kid e kede soiseb er ngii. Me ak nguu el meskau e Courtney, me kora mo omechelii a program er kid el olab a ikel kuk mulab el mei er chelecha el taem. Ungil sukang, bes, kom kmal mesulang, a lebo di kuk ta kurang a sulem, me a rechad er a TMC, me sel kemam tia el techall, kuk mlo sebechemam el mei, kuk ouchais a kuk mla, a telengtengil a ikal kuk ureram el mla mo merek, a ikal mla mo merek el buil, me a ikal kuk merael mei. Me chelechang, mo muchel sel, ngar er ngii tia el Our Oceans Conference, el mo er ngii er chelecha el rak, a PVA a organize a ikel outreach activities. It's called the Building Generation Ocean Outreach Programs. Sel Our Oceans Conference, mo er ngii er a ongeua el buil. I see. And so, leading up to this conference, we've put together some activities, and some of them, ki bla mcomplete, ua sel December, ng mla er ngii a techellam el mo er a Ngeaur me a Beliliou. Ng mla er ngii a coastal cleanups, or say, beach cleanups. E mlo sebechemam el obengterir a rengalek er a skuul, me a re volunteers el chad er a beluu. E mo mengedmokl a ikel chelechol er a Ngeaur me a Beliliou. Sel ki bo er a Ngeaur, ng mlo sebechemam el collect a 406.86 el bond er a komi. E a chelsel a Ngeaur, ng mlo sebechemam el kudmokl a 603.53 el bond er a komi. E oumesingd er a ikel komi a di mle plastik. Mera el betok el mla mo techakl el mei, oumesingd er ngii a diak el komi er kid. Aika el bottles me a plastik a sel mo menguiu aika el label er ngii, ng di tekoi er a rua Indonesia. Mera el, ng diak el ta er a rechad er a beluu a dolomriid, ng aika el currents el olab aika el komi el mei, el mei el wash ashore aika el mekekerei el islands. After a Ngeaur, e ng mla er ngii a omerollam el mo er a Ngelobel me a Ngchus. Ng mla er ngii a techellam el mo er a ikeikid me aki kuk melai me aki mle sebechemam el dual me a ngar er a 400 el species el kism. Sel January 7, e aki mlo er a Ngcheangel. Mera el ketengek el mo er a Ngcheangel, mera el klebokel el beluu, mera el ko el ta el kbo er ngii. And it was such a wonderful opportunity to go and see the people, meet them, and collect trash. And ng dirkak el bo er ngii a ikel specifics el ngera el komi aki millai e tela el bond, but by counting after the event, aki iludel a 175 el bags. Ng di osengek er ngii a ikel 175 bags was more than Ngeaur me a Beliliou combined. Mera el mle betok. And it's funny 'cause it's smaller, but it had way more trash along the beaches. And again, ng diak el komi er a beluu, ng komi el mo techakl el mei. I see. Ka mle clear tia kid el mo er a komi, e? Tia kid ng ketengiu el mo er aika kid el beluu el mengetmokl er tia kid el mo melai el komi. Program er a PVA. El ngak a mla mo ongeru el taem el kemam el, ia, mo ongeru el taem. Oh, okay. Ak, sel, let's say, kom mlo er a Ngeaur, e merekong e mo aika kid el, ua klungel aika kid el 400 some pounds of trash, mostly plastics. Sel om compare ngii el mo er a ikel previous er kemiu, ng ua ngera a klungel komi a ngosisiu a lechub e ng kora? Ng mla lmuut el mera el mo betok. Mera el mo betok, e? I see. E se ng ua ngar er a klemengetel taem er a moruul el me lmuut er a se er a kot el obong me chelecha el omad. Lak a lui deng la, mla mo 2 years. I see. Chelecha e, Courtney, ke mlo er a Ngelobel, ke mlo er a Ngelobel, ke mla me a kism. Mle ua ngar er a ildisel el kism a obong? Mle 400, me aki ngilai a 200 el mo dual me er a Ngchus el kot. Oh, I see. E se er a ki bo merek e kemam a tilobed el merael el mo er a Ngelobel e kuk me a ikel bo. I see. Okay, kabo. E ng diak, ng merael a mera mla, a meketeket el mla ngar tiang, mla meruul aika el program e ngak a, ak mla er a PVA er a ngar er a mong. Ng di mla kuk techellek el kuk meruul aika. I see. So it's my first time doing all of this. I see. And it really amazes me, like, the amount I see. of trash. I see. Ngak a ngalek er a Melekeok. Me sel bo kumibai er a chelechol e ng ngar er ngii a komi. Ng di aike kid el kora outlying islands a merael el mlo mechas a renguk er aike el ildisel a komi el ngar er ngii. I don't know if tia el placement er tir el kmal outside of the, tia el klou el island me a daob a ngmai el mo, ng di merael el mlo mechas a renguk er aike el bong e aki mo ruul a komi. Me chelechang a mo soak er a wrap up er tia kid el. So, sei kid el Our Oceans Conference, sei kid el omeruul el komi me a omelalem el kim a ua el ikel series of activities el mengedmokl el leading up to. Leading up. Ng kora raise awareness, I see. Ngak a, it's especially for tia el Building Generation Ocean, kemam a kmo tirke kid el ngalek el ngar er aika el school, they are Generation Ocean. Tobang kemam el mengedmokl. Tobang kemam el mengedmokl, te merael el semeriar el mesuub, te merael el mechas a rengrir el dirrek er aika el information el ki mo olab el mong. E so, ngak a mle ngalek, me a PVA a mle me tolis up. So it's kind of like a really big thing el kuk ngak el mla me klou, kuk mechas a chelsel el meruul er ngii el tekoi. And so, sei kid a ua el goal er kemam el to build that awareness and instill that sense of pride for your country. Sei kid, we need to help, even though kede kekerei el beluu, tia climate crisis, tia, it's the whole world. But to do our part is also a very big thing. So before I wrap up on the events that I've discussed, ng merael el betok a re partners er kemam el merael el soak el oureor a sulir. Ng kirel kemam el mesa er tia el babilngek, 'cause there's so many of them. So ng mlo sebechir a tirka kid el rechad er a organizations me a office el olengeseu. Aki merael el mereng a sulir, office er a president, MOE, US Embassy, Australian Embassy, Embassy of the Republic of China, Taiwan, Kayangel State, Angaur State, Peleliu State, and all its volunteers and students, teachers, Bureau of Fisheries, Koror State Government, Department of Conservation and Law Enforcement, Koror State Solid Waste Management, Ngorongel Mamiun's youth volunteers. Okay. So, di one more question related to Mektiang. Yes. So, Our Ocean Conference, mo er ngii te mle kirel mo er ngii er a next month, February, e te mesichii el mo ongeua el buil. Me chelecha el January, e ng ngar er ngii a kuk bebil er a activities er kemiu el dirrek el melemolem, melemolem er se kid el ongeua el buil. Uaisei. E le kom mla remuul a bebil, kom mla report a bebil. Uaisei. So, chelecha el January, e ng ua el ngar er ngii a, ng kirel mo er ngii a challenge bowl. There's gonna be an Our Oceans challenge bowl for high school students. El scheduled for next week. So right now, aki sel kuk prep for that. And then at the end of the month, e ng kuk mla er ngii a kuk coral planting. Kuk te mla mo melalem a merang. E ngar er ngii a ikel mla mo terrekokl el basio, a Babelomekang me a Ngeremdiu, me aki ousbech a ngeso er a PICRC, and they're gonna be helping us with that. Ka bong kam. Okay. Well, aike kid a kuk mlo telengtengil a ureor el mla mo merek. So the reason why we came was to announce also that ng di melemolem el ngar er ngii a night market er chelecha el Sabadong. And in light of recent events, we all know ng ua el kora mla mo er ngii a klou el mle kirel tia el COVID el mla kmerd. Sebekreng. Right, klou el sebekreng er tia el COVID el mla kmerd. So when you do come to the night market, there we will be implementing aika el safety measures er a MHHS. So aika kid a bo losaod a mera er chelechang, e aika kid a olab a, okay, kora night market. So. Ka bo ke mera. Me a ungil tutau e Kambes, e ua ikel dilu er ngii kede mo a night market a, oi, e ng mo melemolem, me kede meluut el kmo ng le practice aika kid el safety guidelines er a MHHS, el wash a chimad, e sanitize, e wear a mask, e 6 feet apart. Oi, a night market, aki bo mset a kingall el mo 6 feet a cheridel, me aki olengit el rechad el lolab a koloring, sel lemei e lotuu a mask er tir, e ngar er ngii a kora sanitizer el ngar er a chelsel a deterir. Me ngak a mo omuchel el mo mesaod er a program er kid. So, a theme er a night market a The Roots of It All. E ngar er ngii a live band, The Entertainers, e ngar er ngii a Gloria, Stallone, me a Shyler. A lobengkel sei a ngar er ngii sel traditional dance by Aimeliik, and then ng contemporary by Lisang Dancers, and Ali Dancers, and ngii kid el ngalek er a Shabal el Some Night Melody. And then ng continue a live band entertainment el mo 9 o'clock. Ng dirrek el ngar er ngii a ikel side activities el ngar er ngii a weaving me a carving, a weaving a by Matsuko Taro, e a carving a Joseph Lima. E dirrek el mo er ngii a face paint, e tiang a mo er se kid el ileakl el booth er kid er a Oceans, el mo Aisha K. Tulop. Ak dirrek el ouchais er a sel All State Booth er kid er a night market, el oungerachel er ngii a re PVA, ngar er ngii sel Roots Corner, tia kora ileakl el kora dessert station, dom kedong er ngii el uaseng Roots Corner, so a kmal mengelechel er a rechad el sometemel er a night market, el check it out. E kid a kora di teletelel a program er kid er a night market. E so far a re vendors er kid a 15 el vendors, so sei kid a kora telengtengil a night market. E a ikel, sel stage, a ikel kingall el blechoel el omes er a stage, a ikel ng mo er ngii a kora distance er a delongelel? Oi. Right now, e aki mla post er a layout, so, kora Facebook page er a 680 Night Market, e mesa layout er kemam el kid a post er ngii. I see. El a kuk kora di omtab er kemam, kemam a mention er a sel All State Booth, e sel blechoel el kmal popular. Well, ng diak di sel ta el sei, blechoel a ikel, ngar er a ikel kuk kora kmal, tirkel kuk kora sorir a kora merek er kos a mo er a ikel kora meruul a shakes me a ngerang, tele. A ikel blechoel kora kmal mo mesekede medal a ikel, tirkel vendor, so how do you deal with that? Le ng kede try as much as possible, kede kora encourage er a social distancing. E ng di sei kid el kora mo ia er a medal a ikel booth. Se ng kmal mo, uaisei, ng kmal mo, sel, you're there all the time. You never miss it. I see. So you do see ng meral mo meseked a rechad. But sei kid, we're gonna try our best to reroute people, and there will be sanitize, ng a plan me a ikel tool sanitizer er kemam el mo klou el mo er a medal a ikel stations er kemam. E dirrek el mla olengit a ikal vendors, ng di tir kuk olab a sanitizer er tir el mei er a teblir. So as much as we can, aki, we will be there constantly reminding, I see, and helping out with the traffic. Aki kmal, aki betok el ngar sei. So I'm pretty sure that ua, a lebo el meseked, aki kuk we have to speak up because it is for our safety and everybody else's. Dirrek el ngar er ngii a ranger er a state, a lebo kemam a lawyer, so. I see. Aki kmal mesa el implement er a. El a sel, a dirrek el mesa sel layout, sel mla er a Facebook, sei kid el ikang, a layout er a sel leungeladib. E ng lluches, our vendors are more 6 feet apart. I see. Le sel, a ikel, usual el ikal ngar er ngii a tent el mong e merekong e te ngar er a chelsel ikal. Oh, so this night market, ka medengei sel open night market, ngii el white el tent el mong. This night market, we will be unveiling our new tent. Oh, okay. So each el vendor a ngar er a chelsel a tent er ngii. Oh, ng ileakl a tent er ngii. Ileakl a tent er ngii, and so even though tia el layout a omes er ngii ng kora di ua teletelel a ikal rokui el night market el mla mo merek, ng di tirke el logistics team er kemam el set up, a ngar sei e meruul er ngii, they will measure and set them 6 feet apart. Oh, I see. Ngar er ngii a kora mo melai a temperature er a rechad, kora omes er a period er a rechad el melai sei. As of right now, ng diak a omes, ng di ki di propose el mo sel omei mo mask, omsech er a tereter, e mkiei er a blai. I see. El a kom mle mention er sel beches el booth, sel, tia el Our Ocean, Our Oceans exhibit. Exhibit. Ka mei msodii a ngar er a chelsel sei. Me a lsekum a rechad el kora orrenges er tiang a bo lsel lodengelii el ua se ng ngar er a showcase er a ngar er a, me a lechub a debo ngar er a Ked Mes e Se kim rirellii el part er se kid el Our Oceans, aika el outreach program. So sel omtuu, ngike el face painter a ua el ngar er a chelsel sei. Even though she's a face painter, ng dirrek el a rechad a leme el oumask, ng sebechir a rengalek el paint a, like, imori or something else. But when you do go inside, e ng ngar er ngii a, ng betok a table el ngar er ngii a display er aika el te mla ngmai aika el ua el komi el kim urruul, el mei me a ki remuul el mo kora art display. So there's a lot of art. There was one that we made, ngak me a Mara me a rebebil er a co-workers er kemam, tia a mechut el baiong el kim bla ngmai el mei, e ngmai a ollum el mei a ua tutu, e rullii el mo kora jellyfish. So ng betok a display er aika el komi el mla mo art, ng dirrek el ngar er ngii aika el display er a ua Koror State, aika el glass blowing, me a Sincerely Yours, aika el olbiil el glass. So it's really, ng ua el kora, it's ocean themed, el kirel tia el conference, el reusing, and then reusing waste material, how you can use it in different ways. Aike el glass blowing me a olbiil er a Sincerely, aike ua el prize er a an ongoing Facebook challenge that we have right now. So we ask people to post pictures, el kirel a what does the ocean mean to you? Aike kid el rokui el ngar er a chelsel a ua el part er aike el prize el kim olab el omesterir tirke el winners er aike el challenge. Di one question a ua sei. Even though ng ngar er ngii tia el recent el COVID, ngar er a chelsel a buil. Di ko di ua sei, ikel a mla mo start el sel night market, el a se, sel night market a ua el kora meruul a program er a klekangkodang, e tirke el tourist. Ng di kid a rechad er a Belau a mla nguu el mei me ng dirrek el program er kid, me sel debo te kmal betok a rechad er a Belau el omes. A ko di ua ng di ua sei, ta el chelecha el January e ng kora ngar er ngii a retourist el debo te mla mo betok a ildisir el ua tirka el ngar er a, ka mla mo merek el kede kora lomes e mla increase a rua flight er a rua Guam me a Guam. Judging by the recent night markets, I've seen ng kora mla, like, increase a little bit. There are some tourists that you see. And ngar er ngii a rebebil el mle stop by er a office er kemam, me ki mo invite er tir el mei, so we would see them there. So there is a little bit more than in previous ones from the year before. Ngar er ngii a kmal ungil program er tia el night market. E ka mo msodii sel tekoi er a taxi. Le ng omdasu e ng upload to tele er a rechad er a beluu bo lodengelii. Tirke el kuk diak a olidiu er tir. Okay, me sel tekoi er a taxi, se kid el Sabadong e ng ngar er ngii a chedemam el mo er a Erung Park. Sel obong e ng te ngar sel orreked er a sign. So, 5 o'clock to 4 e te ngar se kid el mengiil er a okiak. So, $1 el mong, e $1 el mei. Oh, I see. So, se kid a. Tirke el sorir el mong, ng di kuk mlo ta er a beserir, diak a olidiu er tir a. I see. A sebechir el take advantage er se kid el program. E sel obo er a night market, tia el lsekum ng soam a taxi, e ke di mei er a Old State, e subedemam, e aki subedii a taxi driver. Me te ngar er ngii a rechad el ousbech er sel service? Te mera el betok el chad el ousbech. Oh, okay. E ng diak el di el tirke el diak a mlirir. Sel, kede medengei el sel, te bai mo mlirir el mas. Ng diak a parking, oh, I see, I see, te mlirir, oh, wow, mas er ngii e mei. A Minister Tmetuchl a kmal never miss er sel taxi, kmal. It's very convenient, and right now we will be implementing el di ngar er ngii a limited el chad el mo tmuu er a taxi. I see. But everybody will be required to wear masks within the taxi. Sel vicinity, sel area el mo er ngii a night market, me a tento me a kingal me a ngerang. A rechad te mo require el oumask? Yes, okay. Oh, okay. Me a Me lolengit er tir me te ngmai a mask er tir, ng mo er ngii, we will have masks at our booth for sale. Me a lekuk el mei a chad el diak a mask er ngii, ng ngar er ngii a oteruul el mask er a PVA er sel booth er a Allstate. I see. Sel one er a recent addition el mo er a tia el, sel, e di kmai el bita er tia el Allstate booth, sel dessert station, te mle mention er ngii, sel Roots Corner. Se, ngike el, kede mesa ikel kuk te bo el omeruul el creativity er a rechad er a Belau. Te nguu tia el traditional, let's say, ng ngerang, ng subliual, ng ngerang, e me add their own twist, twist to it. Se mera el ungil. Se el kbo ngak me a ngar er a Maikeit el ngar er ngii. Se ng, kemiu kom kora mla comment er a rechad er a Maikeit, se el bo el, le ng kora soal el mo er sei, ng ua ngera ka, le se el kbo ngak semeriar er ngii. Ng soal sei, a rechad te ua ngak el dirrek el kora semeriar el mo omes aikang e mechas a renguk er ngii sel klebekelel a presentation er ngii, me tia el kall el kuk bla el add a twist me a sel ngii el mera el ungil. Ng ua ngera kora uriul a sort of public el mo er sei. The people enjoy it so much, and because ng diak el, every night market, it's not the same. I see. It ties into our theme. Well, el theme, the root of it all. So it's like, aki ousbech er tia el taro, tia el program a ua el base er tia el theme er kemam, a uchul me ng kuk Roots Corner. I see. E se er a kuk December e ng mle bo er a di er a Claus, Mrs. Claus's Bakery. Oh, okay, I see, I see. So this time e ng mo er ngii aika kid, aike el mo er ngii er sei, ng mo er ngii a demok, mo er ngii a brak soup. Dirkak a ta el kmo er ngii, but I'm really interested. Dirrek el mo mesang a kora. Oh, mo er ngii a bltiich me a mellolau, e kuk ngar er ngii a ikel beches el ikel brak me a kukau el mini sandwich. Aikang, okay. Se aikid el, ng diak di tir aikid el Roots Corner, me aikang. Ng di, a lsekum a chad a ngar er ngii a bla el kedmeklii el kall el uasei tia soak el kora oba el olecholt er ngii er a buai, kora advertise er ngii. Ng mekerang a sebechel el ngmai el eko? Ngar er ngii a kora process el sebechel el ousbech er ngii? Aki, ng diak, ng kmal di, ng kmal di ko, like, I see. Ng kmal welcome er a, we welcome new and innovative things. We, aika el makit el mei a Allstate, a dessert el mei er aika el station er kemam. I see. Ng kmal di call er a obis er a 488-2793, me a lechub e ng 488-1930, osiik er a Courtney, me a lechub e ng Mara. I see. Oh. And we are very happy. We are trying to spread the wealth. Ng diak el di el chimo el mechas el di every night market el orrenges, so me a mlo meriid er ngii el mo er a rokui el chad. So this time, aki mla, usually ki ngar er a Irrai me a Ngetbang, le ki blechoel medengelterir tirka el mechas. This time, mla sebecham el reach out el kuk mo er a mechas er a Choll. Dirkak a ta el ki meet er ngii el mechas. E through our band, a Gloria, e ng sebecham el metik er ngii, me chelechang kuk ngii a meruul er a demok. Oh, wow. So we're trying to get as many people as possible to contribute, me kuk ngar er ngii a kuk sel mo er tir. Okay. So, tia el night market, that is the first of the year. They say. Like, how many night market then for the rest of the year? Kali a mo er a twice a month, maybe? Twice a month. Twice a month. I see. February, ngii a start el sel regular scheduling el twice er a month. Oh, okay, okay, okay. So, this January, di one? Di one. Oh. Diak, January is usually our rest period, but since ng mlo diak sel, ua er a last year, aike el tel el month el mlo diak, ng aki kuk di mekall er tir el just to make up. Oh. Ng diak, kmal mesaul, ng diak el di, a kumdasu e ng dirrek el diak di okiaksang, e dirrek el kora, tiang, to ousbech er ngii el mong e enjoy, you know, e kuk enjoy a kall er Belau, e omes a ues, e meet er a rechad, e mo, sei kid, kede mla, te mla, Kede mla nguu el osisebii er a klengar er kid me ng mla mo ta er a dodengelii el uasei ng ngar sei me sebeched el kudmeklii e mo. E dirrek el more importantly, a dirrek el mo er a re vendors, e a re vendors a dirrek el ousbech er ngii, ng kuk rolel a osisebii er a udoud. E a re vendors a dirrek el ngar er ngii a re suppliers er tir el ngar er a community, supply el mo er tir, you know, everybody benefits from that. Yes. I see. El a sel debo er a tekoi er a rua entertainment er a night market, e ng bo el ngar er ngii a traditional performance, contemporary, me a rechad el mengitakl. Me ng kemam a mo ouchais el uasei sel tirke el tirka el ngalek el meloi, for example, te mekera e ko meloik er a night market, te dirrek el contact er kemiu, kemiu a recruit er tir, how does it work? Sei a, te contact er kemam. I see. Le ki post, me te mesa, me Oh, okay, okay. a flyer, me te, I see, contact er ngak. E ngak a nguu a number er tir. E sei kid e kemam a mla mo ka, me ak mengedecheduch er tir, e ki mla mo kadengei, me sel lebo el ngar er ngii a ngerang, ak kuk call er tiang, e le ki mla mo. Sei kid a ua el kora teletelel. Oh, I see. Me ng diak a kuk di ngodech er a isel a night market er chelecha el first of the year el somiu el kora share er ngii. Oh, one more, one more. Ak ulemes er sel design er a sel ungil a dib. Maybe ng just for, kom mla dmu el uasei they will get the idea. Di bo mes a ikel bebil er a vendor, e ikel kora orange el box, e ng kmal di dirrek er sel playground. Aikang mo isei kid a lechub e ng ngar er ngii a distancing. Le sel mle ballpark a mla er ngii. No, sel, it, the, what tel format a kmal, tel babier a kmal kekerei, I see, even though it looks like it's, I see, closed, okay, it's gonna, okay, the parking lot will still be there. Oh, le rung kom, so kom occupy sel entire el ikal. I see. No. Oh, okay. Like, we do need space for the cars to, I see, come in and unload, I see, so it'll be the same, I see, just be the long lead, a ngar er ngii a change er ngii el distancing. Okay. Let's go back to the Our Ocean Conference, eh? Ng ngar er ngii a, el a kom mengedmokl er tia el program, e sel bo el taem, ng ngar er ngii a kora mo display er kemiu er a ikal mo mengedmokl er sei kid el temel sel Our Ocean Conference? I think before. Before, okay. I think in March, ng end er a March, e kemam a ua kim host er sel kmal klou, it's called the Ocean Festival. It's still in the making, planning, planning segment, stage, mo, okay, but there will be one big, like, hurrah before the conference, display a rokui, me a ikel ikuk kom kildmokl. I see. Kam diak a lmuut el kora mo okedei el buk er a program, me ak uasei ng diak a kora lmuut el kora di somiu, lmuut el kora di ouchais, me a lechub e kom smisichii el kirel aika kid el bla mdung. Yes, and I think it's important just to, like, re-emphasize, I see, like, the safety measures er kemam er a night market. Aki kmal olengit er a buai me se, if you do come, please mo mask, not for just for your safety, but for other people's as well. I see. And when you do arrive, there will be sanitizing stations. Please use those. And if you do feel sick, aki kmal olengit, like, even though ng kmal soam el mei, e smecher, please stay home. And that's really all we wanna get out there, because it's very important to keep this thing at bay. I see. E, mada, Courtney, kau me a Mara, ak kmal mereng a suliu el klou a ultutelel sel debo er tiang el share el information. Sel tekoi er tia el Our Ocean Conference el mera el mei. Klou el Belau a bo host er a ta er a kot el klou el international and maybe the kmal high profile event el mei er a Belau. Ongerung e tia el te ngar er a chelsel a COVID, ng mla me soiseb er a beluad, ng mera el important aika el message, me a sel klou el ngeseu er kid a rechad er a beluu el kirel a rak me ng diak loberk. Tia kid el night market a medengei el uasei ng klou a seked el ngar er ngii, me a rechad a semeriar el mo, aika kid el safety measures, preventive measures, a kmal important el kirel el mo. Ak kmal di mereng a suliu, e mlo sebeched el kuk mo dmak er chelecha el ngii a tia el belsechel tia el Ngileakl el talk show el mo er tir a rechad er a Palau Visitors Authority, el kirel a programs er tir, te kuk ngii a sel tekoi er a night market el mo er ngii er a klukuk. Kmal di mei er tiang, ak kmal mereng a suliu. Beloma Island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free.